Patuh pragina jak penabuh buang-buang sajan nih. Ané hahih-hahih. Pasti bingung ya. Tumbén ngigel drama nih. Tumbén. Tumbén ngigel drama di gedung. Biasané lapangan, gedung terbuka, nih. Celuluk dini pesu, drama dini pesu. Sing ada alas, celuluk makejang di keramik aja. Nah, mengirit. Karena situasi. Gara-gara pandemi. Pandemi corona. Tawang ci pandemi? Pandemi. Nih, pandemi kan liwat buka kéné gumi internasional. Kalengan mendemi kayang né. Kok tadi mendemi, Pak? Men mara pandemi. Tapi sebenarnya ci harus bersyukur dengan acara seperti ini. PKB ngadang drama gong. Suksema panitia PKB duwé, Dinas Kebudayaan. Provinsi Bali. Yén jani buka kéné ada drama, kira-kira ada kal ngalih? Ada ngalih. Nih, ya pas ngalih makejang buka dalam puri pemainné. Tapi sing geget. Jak suksema dén malih pidan ya wénten acara malih ngalih drama. Cara ngalih? Cara ngalih hubungi tiang Topok www.com.ug.ngalihgaé. Di ngalihé. Gratis. Di mulihé. Bayar. Oh, yén ada. Yén ada tunas. Yén sing ada? Tagihang ibuné. Oh, kuda? Nah, biasa. Pidan sekondén corona. Bukan kondén corona, Pak. Biasa, Pak. Oh, ya. Kuda? 1 juta, 1,5 per orang. Jani? Angwang. Apa bén Dinas Kebudayaan raga ngelah udah ngigel ke beneman. Pidan. Pidan 1,5, 1 juta per orang. Jani? 3 juta per orang. Ngeliunan saat dilengeh. Amburu, Ibu, ya. Kapa sing dadi yén iraga dadi pragina Bali, dadi seniman Bali, deng orang pipis, banten tunas. Banten. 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 Ingat. Ingat. Ingat ngaé banten, ingat ke Widhi, ingat magama Hindu, ingat nang ngalih drama. Oké. Apa banten? Hah? Apa banten? Pejati daksina taluh bungkul. Kalud bengu. Adi bengu? Nyuh bungkul berek. Misi baas agemel maong. Adi jelék-jelék sajan? Bodi 3 bulan tanding. Kanggo kita deh. Sing misi pis bolong duang képéng sama barak. Beragat. Sing. Men. Tidur nih misi amplop. Amplop apa deh? Sesari. Sesari. Sedikitnya 100.000. Sedikitnya 100.000. Yén sing man sesari? Kangwang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Yén icéna samas. Satak tunas. Yén icéna 500. 1 juta tunas. Adi menékan? Naik turun, tensi bisa naik turun. Panas tubuh mara suhuné 36, 37 gitu makejang mara. Yén sing man sesantun? Sing man sesantun cai sai kangwang sesayut. Sesayut. Sedikit man uyut bungut dini. Tapi bas lebih drama gong dumogi lais. Lais. Sica sareng sami ngiring tepuk tangan pang nyak man lais drama. Pasti lais. Pang abulané ping sasur ngigel cara pidan-pidan. Terus ngigel. Terus ngigel. Penabuhé nih den aja. Nih kan ba sisan penabuhé. Né nu muda-muda né, nu né kan ba tukang kécék, nah tukang kécék, tukang jublag bén disik. Tuh, lingsir-lingsir. Tuh, ba sisan kerupuk penabuh itu. Panakné ada. Jadi cucuné ada. Panak-panak nih penabuh. Suksema penabuh duwé bayar. Tepuk tangan buat penabuh di tiang. Penabuh sing lagaé petawang pragina kéné masih gamel gajrot gajrot kadéna cang jaruh padahal cang sing ngopi nih gitu-gitu. Masa sing ngopi itu kéngkén? Sing demen. Pantas ci sing lah kurenan. Uh, jijik. Yén apokin? Ah, jorok. Yén bang? Ah, aduh. Sangkal drama sing ada ngalih ulian muluk-muluk. Sangkal cang orén ke celuluk mara pesu dini masih. Oh. Raja dini pesu. Cang masih dini. Satu panggung. Sangkal bén urusan kita-kita dan sangkal sing kayang jani sing ngalih kurenan. Sing man ngalih kurenan cang. Jomblo kayang jani ba 54. Adi bisa jomblo, kénkén unduk kita? Mémén cang bes nyem, lamis. Nih abang kurenan sing setuju, tuh kurenan sing cocok ini. Mémén ciné sing lagu-lagu, mémén ci kita. Mémén cang. Yén bagi cang setuju tuh. Jadi gitu. Karena kenapa orang tua memberikan seperti itu? Karena orang tua pingin punya menantu yang baik. Sangkal cang orén, yén cai jani kal ngalih kurenan. Benar. Harus pilihin kurenané, da mara kenal langsung juang, harus pelajari karakter seorang wanita. Oh. Ida dané sareng sami penonton luar biasa, tepuk tangan iki. Harus karakter mantu. Ajak siu penonton. Tawang ci karakter seorang wanita? Mencirikan karakter seorang wanita lihat dari cara berpakaian. Oh. Pakaianné tolih. Apa tuh? Tolih, pakaian yang paling mencirikan karakter wanita adalah BH-nya. BH. BH-né tolih. Setiap nepukin nak luh, cang nolih BH sih, jeng. Sing, yén bekenal tolih dipolisikan, BH cang. Ni, yén bekenal tolih BH-né. Oh, bekenal tolih BH. Yén ada sing nak mau BH warna pink. Pink. Itu artinya wanita yang romantis. Oh, dumogi penontoné wénten warna pink niki. Dia keperiksa cang besik-besik. Ngono ngopi gitu. Cang tukang periksa BH ya. Warna pink berarti romantis. Romantis. Yén ada warna merah? Yén ada pakai BH warna merah, itu artinya wanita yang pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Nah, Ibu Sulastri pasti BH-né warna. Bertanggung jawabkan keluarga. Yén ada BH warna kuning? Warna kuning harus hati-hati. Patuh cara lampu traffic light harus hati-hati. Biasané demen selingkuh biasané. Oh, Mas Tungkara sing ada mau BH kuning dini. Yén ada mau BH warna putih? Warna putih juga harus hati-hati. Éngkén? Biasané kedéwan-déwan bakal jero mangku bin pidan. Cocok. Oh. Baik, lais dadi jero mangku man sesari. Oh, jero mangku. Yén ada nak luh mau BH, apa ja warnan BH-né misi bintik-bintik selem? Apa pun warna BH-né misi bintik-bintik warna hitam, da juang. Adi kéto? Da, nak luh kumel adan. Sing demen ngumbah BH, sing demen ngumbah. Pasti BH. Ibuné kéto warna BH-né. Yén ada nak luh sing taén mau BH, peteng tengai lemah liat. Semengan sing. Sing. Tengai sing. Sing. Peteng sing. Sing. Da juang. Adi kéto? Da, nak luh stres adan. Stres-stresan. Wéh, kéwehan ngalih kurenan. Sangkal tolih dari postur tubuh. Éngkén? Yén ada nak luh tunduné biduk, pejalané ngésrék, da juang. Adi kéto? Da, madan buaya ngangsal. Pajak cara siat ngalih kurenan. Eh, seret, seret.